現在我手上拿的這一支是叫獵首笛，在我們太魯閣語叫做 pgagu。Pgagu 它有兩種意思，一是祭神，smapuh utux；第二是招魂，smiyuk utux。 很高興有個機會，部落探訪的時候，訪問到我們 Piteru 老師，他有詳細的說明，讓我們來聽聽 Piteru 老師怎麼說。 Snalu mu nanaq, ka hangan nii o pgagu ksun. Pgagu kiya ha. Ma ksun pgagu ya? Kiya. Mdka qbhni kiya ga, pgagu kiya ga. Kiya ka pgagu ksun da. Kiya pgagu ksun. Kiya ka pnaahan kari rudan seuxal. Kiya kari rudan. Pnaahan kari rudan seuxal. Pnaahan dha kari. Ida pnaah seuxal kiya ha. Paah sbiyaw, paah sbiyaw ini dhuq, ini iyah hini siida ka Nihung, jima niqan da nii. Kiya, kiya, kiya. Saw ita Truku seuxal na, ita saw mngalak saw tunux. Kiya, kiya. Siida, siida ga. Siida o, asi ta ka yupan da kika ga saw smiyuk quri saw hnu utux nii. Kika niqan pgagu nii da. Lmnglung ka rudan do hnang na o ida mdka saw mneudus, mneudus saw kmbuyu ga. Kiya, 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 mneudus bbuyu. Kmbuyu ga. Kika pnaahan dha ka hangan nii da, kika ksun pgagu. Pgagu ksun da. Pgagu, kika hnang pgagu uri o. Qbhni pgagu o, ini kika saw sisil hiya. Aji ka sisil o, sisil o, hnu kiya, kari Cikuku do, 綠繡眼。 綠繡眼。 Pgagu nii do, hnu kiya, 綠鳩. Hnang na ga. Hnang na ga. Ya, 綠鳩 ksun da. 綠鳩。 Nii do, kulu, kulu pgagu nii. Pgagu, sapah na. Yaku nanaq smalu kiya. Snluan su kana. Ka seuxal o ungat snalu dha saw nii ki ha. Ida saw nii nanaq ka saw hmut saw mbulang. Sayang do, yaku nanaq ka hnu kida saw snalu mu nanaq o. Iyux mu saw aji saw bbaw ga. Kiya, kika niqan sapah na da. Kiya. Kari mu sayang ga, balay bi pusu na ga. Miyuk ta quri saw pgagu nii ga. Aji hmut saw hnu nii ni, saw mhmut saw ani ima hmut dmuuy nii ni. Nii o, niqan hnu na, niqan saw gaya na. Niqan gaya na. Niqan gaya na. Mdka hari saw smapuh nii ga. Smapuh saw utux. Utux. Nii o, iyux saw nii smiyuk quri saw utux nii ni. Miyah, mbahang saw nii hnang ka utux da ga, miyah snegul da. Saw kiya. Miyah snegul. Snegul ni kika miyah tuhuy ita, kiya ruwan sapah ka utux kida o. Mdka saw, mdka saw ita ruwan ta sapah nanaq. Ruwan ta nanaq sapah nanaq, ita nanaq. 我們以後就是成為一家人的意思啦。Kika hnu na, kika imi na nii ni. Kiya imi. Hmuya ksun ka laqi da, laqi do qmbahang saw nii ka hnang saw nii pgagu do smeura da dlaqi na, saw dlaqi rudan seuxal ga, dlaqi ga. Smeura na. Smeura do, keiru saw kika hiya uri tay, laqi ga. Manu kida siida ka rudan do smalu cibilaq da. Niqan gaya na nii ni. Niqan hnu na nii ni, duwa saw sgaluk saw quri ga utux nii ni. Kika nii ka duwa djiyun da nii. Snaw, kuyuh, rudan, laqi, duwa dmuuy kana kida, duwa miyuk kana kida. Saw nii ka lubug nii ha. Pgagu nii do hnang na saw nii kida ha. 它比較低沉。Wada saw mktuh, saw thrhay hnang na nii. Imi na saw nii miyuk nii ga, 它有兩種的用法, dha klgan saw hnu nii ni. Dha klgan ka, dha klgan, 第一種是祭神, smapuh utux. Smapuh utux. Ni iyux saw, mdka ta gsta nuri ga. Iyux saw utux ga. Ni klwai nami na quri kiya ruwan sapah. Aji uri o kana mswayi, miyah msudah hini ga, tasa mha malu bi sblaiqan saw bnway su, kika imi na nii ni. Ha, 召喚. Saw kiya, smiyuk quri utux. Smiyuk quri utux. Mlawa utux miyah tmay. Saw nii ka imi na, 就是這個兩種. Dha klgan saw nii ka imi na. Kika pgagu ksun. Manu kika rmngaw sayang ga, laqi do duwa saw dmuuy saw cibilaq nii ki han, paah laqi siida smluhay. Paru hici da han, duwa nanaq smalu saw nii paru da. Okay. Duwa saw musa saw maduk. Maduk saw hnu ga, saw kari ta ga, saw mgalaq, mgalaq saw hnu ga. Kika duwa smalu nii da. Saw nii ka imi na, 所以它有分一大一小。 這個是法器，這個就是樂器。 樂器啊。 Saw kiya ka imi na. Kiya. Saw kiya. Pgagu nii. Kiya pgagu. Pgagu.